deva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca yo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivā nasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ kattabbaṃ kiriyaṃ mama kāyena vācāmanasā tidase sugataṃ kataṃ, ye sattā saññino atthi ye ca sattā asaññino, kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Ye taṃ kataṃ suviditaṃ dinnaṃ puññaphalaṃ mayā, ye ca tattha na jānanti devā gantvā nivedayuṃ, sabbe lokamhi ye sattā jīvantāhārahetukā, manuññaṃ bhojanaṃ sabbe labhantu mama cetasāti. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsu vihāro cāti. ນີ້ແມ່ນວັດບ້ານນາຝ້າຍເດີ້ ວັດບ້ານເກີດເມືອງນອນ. ເອົາ ຄລິບນີ້ມາຮອດນີ້ກໍຂໍຂອບໃຈພີ່ນ້ອງເດີ້ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມວິຈານລາວເນາະ. ອັນນີ້ກໍມາເຮັດພາເຂົ້າທີ່ບ້ານເກີດເມືອງນອນ ບ້ານນາຝ້າຍ ເມືອງນານ ແຂວງຫຼວງພະບາງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມີກັບພວກເຮົາກໍວ່າສະບາຍດີເດີ້ ບາຍບາຍເດີ້ ບາຍບາຍເດີ້ ບາຍບາຍ.